हाय दोस्तों, सुडटकी तिनकाकना इंडिकेटर लाइट पोच्चर मंता। उड़तिड़की तिनकाकना इंडिकेटर लाइट पोतांता इत्तेके तना ड्राइव कीवालु तिनकाकुंकु सोंजर मंतोर इतप। मरट मुनतकु वायवलिर मत्तेके जरसी आगना ओर वीड़नाल। सेलेते आगाई लागंता बानगिरे। इंके मरट देमकाकुं सोन्नुल मत्तेके वोरु तिनकाकु वीड़ता पद्दे देमकाकुं मरट तिरियाना। ओकवेला माकु वोरु देमकाकुं मत्तेके दोस्तों, सुडटकी इद तिनकाकना इंडिकेटर आंदु लाइट। इके पोतांता इत्तेके अर्थम वोरु तिन बाजु सोंजे मंतोर इतपिन अद मरट ग्रहिंचकुन सोंदलागार। इव रंड आर्चंग बार इत्तेके तिनकाकुं मरट तिरिनेके तिनकाकना आर्चता सूड़सिकुन अहंदकाक तिरियाना बारिते पजटकु वायवल दिसांतोर। अदि देमकाकुंकु मरट सोनवल मत्तेके, देमकाकना आर्चतुन सूड़सिकुन, पजटक बोरे वांतेरकी इनवल सूड़ित पज्जा, वायवे होतेके देमकाकुन टर्न आयना। अदगिर मल्ला देमकाकना इंडिकेटर वाड़सिकुन दायना। मंजवर मा पजा वायवलकी जरस नेहर आंतोर नमट वीड़ांतट। अदि नमट मुन्ने दांतट समझमाम तिना बाजुन इंडिकेटर वाड़सी, आर्चता सूड़सिकुन मूव आयना दोस्तों। सुडट देमकाकना आर्च तोहचे मंतोन ते देमकाकनल दिसांतर तप मा पजटक बोर वासर मंतर। मरट देम बाजुन दांतड़की देम बाजुन सुनवा मनके। इदिगे तिना बाजना, तिना कांग सोन्नेके सूड़सिकुन इंडिकेटर वाड़सी वीडना दोस्तों। ओके दोस्तों, बाय।